Hello, hello, hello. Awle. Pu conductor le, vawizan nia Sinlung Hills Council-a ram le hnam ta dinga ka rawngbawlpui, CM inzaum tak le, Chairman le Executive Member le, Members, a thawpui ditum tak tak hai le, hun ser hmangtu upa inzaum tak el le, vawizan nia ṭhalai nunghak tlangval, nu le pa, pi le pu, 36 Hmar Martyrs Day hmang dinga Saipum-a hung hai po po, in rengin chibai ka buk cheu a nih. Le, lawmum ka ti khawp el a, a hmasain, a bikin Saiphai constituency-a hungtuhai, Phainuama thokin ei khawtlang ṭhuoituhai hmel ditum tak tak ka hmu a. Mi hang ngir pek hai sien la, ei VCP Pu C. Lalawmpuia le a thawpuihai le unit ṭhuoituhai le an reng khan mi hang ngir pek hai sien la, ei VC hai le khawtlang ṭhuoitu, party commission game ṭhuoituhai khawm mi hang ngir pek hai sien la. Phainuam mi ni lo, a ngir tlat a mi, amiruokchu Phainuam makpa nina a lo ngir ve a nih a, ka hriet thiem a. Vawisun champion Phainuam a nih ang laka, a ropui khawp el a, inhawi ei ti a. Chun Saiphai inthoka khawtlang ka rawngbawlpui VC member ditum tak tak hai hmel ka hmu a. Ei VCP kha a hung am aw, annawleh VC member hung hrim hrim le, GNSA ṭhuoitu le, party-a ka thawpui unit ṭhuoituhai mi hang ngir pek hrim hrim hai sien la, Saiphai inthoka hung hai. Le, le. Le. Saihapui V in hung am aw. An hung chun mi hang ngir pek hai sien la. Lawmum tak zet. 36 Hmar Martyrs Day. Saipum, Sinlung Hills Council Mizorama. Tukum hin innghat ni sien la tiin, Saipum HSA unit le Village Council ṭhuoitu le GNSA ṭhuoituhai lekhathawn mawi tak elin an ziek a. Chu chu keiin executive meeting-a ka put lut a. Tukum chu Saipum Sinlung Hills Council Mizorama lunginsiet takin inthlun ei tiu ti khan executive meeting-a nasa takin pressure ka hung pek a. Amiruokchu a vawikhatnain ei hlawtling thei naw a. A san chu an nuom naw khawm a ni naw a. An mi nuompui vieu laiin thil iemani leiin vawikhatnain ei hang hlawtling naw a. Amiruokchu Sakawrdai-ah session ei nei lai khan hi lai bieltu, Saipum bieltu Pu Lalrongbawl, Pu Lamte chun nasa takin pressure a hung pek bawk a. Chun kei khawmin hi lai hmun ei innghat ni sien la ti khan nasa takin pressure ka pek bawk a. Executive meeting ka thawpuihai le CM hai le chairman hai nasa takin ngaituona an siem a. Vawisun ni hin Pathien zar le thawpuihai zarin Saipum Sinlung Hills Council Mizorama Hmar Martyrs Trophy innghat theia um hi lawm le ropui ka ti a, lawmthu ka hang hril ni sien la. Hi hi Saipum, Saiphai, Phainuam, Chawnpui, Saihapui V hai hi thawpuihaiin in mi hrietpui zing ka hang nuom chu Assam ramri tepa um ei ni lei hin a bik taka in mi ngaituo a ṭul a nih ti hi vawizan ni hin ka hang hril sa bawk a. Hi hi a tawpna ni naw sien la, a nawka ka hung ni nawk a ni khawmin Phainuam annawleh Saiphaia min tlungtir nawk dingin ka hang ngen bawk cheu ni sien la. Ei chairman khan thilpek ṭha tak tak a hung hril ta. Community hall-a fan ka hmu nawh a ti a. Ei community hall a en a, block a sir ve ve chauh a en a, pariet chauh a ngaiin a hriet a. Hi tieng stage tieng khawmin a ngai a, a hma tieng khawmin pathum, pathum, paruk a ngai a nih. Chu chu ken ka hung thaw sa ding ni raw se. Pathien ringsanin fe pei ei ta. Sinlung Hills Council hi inhawi le a hlim hlawk zawnga chen ding ni loin ei Hmar martyrs, ei Hmar thisena intlan ram a ni leiin, Martyrs Day hai khom hi ursun takin ei hmang hlak ding a ni ti hi hang hre naw ei ta. Vawisun hai khan program hlimum tak tak le condolence salute hai, parade hai hang en a, ropui ka ti a. Vawizan ruok hi chu ei artist hai zalen takin ei conductor-in hun a pek a, hlim takin hun hmang tum ei ta. A hung puong ang khan a lam thei lam ei ta, an nui thei nui ei ta, a ṭap thei ṭap ding a nih. A hun lai a ni tlat. A lam inhnuoi tak khom a lawm a nei pek el thei vawizan chu. Chapal hnuoia lam thei khom ka hmu ta kei chu. Chapal hnuoia lam thei ka hmu rawn ta, vawizanin a um dim ti chu pa chau naw chun lo hre naw sien la. Lawm le ropui kan ti tak zet a. Hmalakna ding, hmasawnna ding tam tak ei Sinlung Hills Council-a hin hmalakna ding tam tak ei nei a. A bik takin hi lai Tuirial le Mauchar inkar lampui hi ei ṭhuoituhaiin, ei CEM khom sien, ei chairman khom sien la, sawrkara thuneituhai beiin an hmang ding panga hi neka ṭha lema infe pawna nasa lem zuol ei nei thei ding hma mi la pek hai sien la. Chu chun Sinlung Hills Council area ei unauna hi a hma nekin nasa zuolin inpawng ei tih ti hi nasa takin ringna ka nei a. Infe pawna a ṭha naw pha pha le ei inhmu khata ei inngai ngai naw ni. Chuleiin chun ei infe pawna lam hai po po hi ei ṭhuoituhan mi ngai poimaw pek hai sien la, sawrkar nasa takin pressure mi pe pek hai sien la, mi nawn pek raw hai se ti hi kan ngen bawk a. Chun Sport and Youth Service changtu, a portfolio cheltu ka ni leiin ka hril nuom pakhat chu ṭhalaihai infiemna tieng nasa takin hma ei sawn a, lawm a um ka ti a. Vawisun nia inhel khom kha insit um ei um naw ni. Amiruokchu ei fimkhurna dinga ka ti pakhat chu kum 24, 25 hung kai pha le zu rui thei thila ei thlapil nawk hlak a. Kha kha a poi hlak a nih. Chuleiin chun district player, state player ni thei dinga hma la dingin khawtlang ṭhuoituhai intum loin mani ei poimaw a ni ti hi hrein, ṭhalaihai thei tawpin infiemna tieng panga hma sawn tum ei ta. Infiemna a poimaw ruol ruolin insukna tieng panga khom hmasawnna ding tam tak ei nei a. Sinlung Hills Council hi Hmar tlang thimpui an ti hlak a. Hi Hmar tlang thimpui a thawkin MCS val, IAS val hi hang suok inla, chutaka chun ei nu le pahaiin ka naupa, ka naunu Sinlung Hills Council a thawkin MCS, IAS le thil dang dang kan nei ta ti ṭawng ka hung ni chun nu le pa le ei martyrs sunghai le ei volunteer ka ti, returnees hai maw, an lung a lawm ding a nih. Chuleiin chun thei tawpin insukna tieng khom ṭhang la ei ta, hma la ei ta. Chakma Autonomous District Council an nei ta, Lai'n an nei a, Mara'n an nei a, Sinlung Hills Council chun ei la nei naw, council ei la nei. Chuleiin chun hmasawnna ding tam tak ei nei. Ei council, Sinlung Hills Council hi autonomous a um theina ding chun tuta ṭhang thar insuk laihai hin MCS, IAS Mizoram ei hang suok nuol ro. Sawrkarin lo thei loin Sinlung Hills Council hi Autonomous District Council-a mi lam kai tum ngei ngei a ti ti ringna lien tak ka nei, lekha thiem naw ka ti a chu. Nangnia ṭhalai insuk laihai a ringna lien tak innghatna ka nei ni ti hrein, thei tawpin ka retheina, ka insung, ka harsatna sun lam lovin ka thaw thei a nih, mi nauhaiin an thaw thei chu ka thaw thei ni tiin ei Hmar tlang thimpui ta dingin ṭhang la nawk suol ei tiu ti hi vawizanin kan chanu bok cheu ni sien la. Ei thil thawna taphawta ringum tak le taima taka ei thaw chun hlawtlingna Pathien mi pek ding a nih ti hi theinghil ngai naw ei tiu. Ka lawm e. Salhai bik kha tournament, football tournament ei buotsai pek a. Nuhmei kha, ei nuhmeihai an talent nei ṭhat zie le an skill nei ṭhat ziehai ei hriet nuom nuom a ni aw ka ti a. Volleyball kha first le second kha ken ka tum pek bawk a ni a. A tam naw a chu, ei nuhmeihai lawm taka in lo inhal lei khan lawmthu kan hril bawk ni sien la. Vawizan thil pek tlawmte kan pek nawk ding sien la. Organizing chairman hung sien la. A um naw chun a remchang chang. Ram vul zing raw se, ka lawm e.